Дуьньяйни акьвалхъа зас ву ирхьы гъу. Йизда кьисмат эхьиб, гийхьас эхьыр гъу. Ахир къияматыл йизда йихьес гъу. Умудука йихье гъу, йизда джейран. Гъу ворнава захъад гыргынчин гьавас. Дуьньяйна къайгъу зы деште гьаас. Ниятна мислягьат вака гьаас. Инам водун захъад, гъу йизда джейран. Аллагьни ишилхъа гуч гьидивийхьар. Белки махуд ихье улхъидивийхьар. Шавуна ишилхъа фыкыр гьивийхьар. Игьтибарра йихье гъу, йизда джейран. Йигъни бой-бухунус тюм машааллагь. Йизди бахтын хыле гъу, иншааллагь. Гьавадар ихьена шалхъа, ай Аллагь, бахтивар инсан гъу, гъу йизда джейран.